Royal Arctic Linep sullissinera KNI-miit naammaginarneqarsinnaajunnaartoq KNI-p pisortaanera naliliivoq. Kukkusumik nassiussisarnerit upernaarli aprilimi KNI-mi malugineqarput. Septemberillu qaammataani illoqarfiit nunaqarfiillu assigiinngitsut 25 eqqorneqarput. Assorujussuaq toqqissisimanartinngikkipput. Qanoq pisoqassava november decemberikkunni sumiiffiit ilaanni pajugutik tikinngitsuussagaluarpata. Ataasinngornermi Qanorooq immiuteriigaq aallartippoq. Taekwondomik pissartanngorniunnermiit aamma nutaarsiassiumaarpugut, isiginnaarluarisi. Royal Arctic Linep sullissinera KNI-miit naammaginarneqarsinnaajunnaartoq KNI-p pisortaanera Peter Grønvold Samuelsen oqarpoq. Kukkusumik nassiussisarnerit upernaarli aprilimi KNI-mi malugineqarput. Septemberillu qaammataani nassiussat 130 kukkusumik assartorneqarput. Tassani illoqarfiit nunaqarfiillu assigiinngitsut 25 eqqorneqarlutik. Kukkusumik nassiussat ilaatigut makkuupput. Neqimiit nassiussat qerisut qerinngitsutut apuuffissaanut apuunneqartarsimapput. Nassiussat Upernaviup eqqaani Tasiusamukartut Uummannamut nassiunneqarsimapput. Immiaaqqat sodavandillu Kangaatsiamut nassiunneqartut qeritillugit nassiunneqarsimapput. Aammali nassiussat nunaqarfinnut kukkusumik apuunneqartarput, apuunneqaraangamillu sapaatit akunnerinik marlunnik kingoqqutsillutik apuunneqartarlutik. Nassiussallu Aalborgimi puiguinnakkat amerlasimaqisut KNI nalunaaruteqarpoq. Royal Arctic Linep nassiussalerinermigut ajornartorsiuteqarnerata aaqqinnissaa KNI-p utaqqisimagaluarpaa. Maannalu ukiulernerani sumiiffiit ilaat ukiup affaata missaa umiarsuaqarsinnaassanngillat. Nioqqutissallu pisariaqartinneqartut apuunneqarsinnaanngippata taava KNI-p pilersuisussaatitaanini naammassisinnaajunnaassagaa pisortaaneq oqarpoq. Nassiussat apuuffissaminnut apuuttanngimmata KNI-p naammaginarsinnaajunnaarpaa. Uatsinnut ajorluinnarpoq. Tassa tusagassiuutitigut nalunaaruteqarnitsinni ukialernera, ukiulernera peqqumaasersornerput eqqarsaatigalugu kipiluttunartorujussuuvoq, aamma ukioq manna tamarmi taamaappoq. Royal Arctic Linemi sullissinerup kipiluttunartorsiorfiunerata kingunerisaanik upernaaq aamma aasaq manna suliffeqarfippassuit inuillu eqqugaapput. Maannalu ukiulermat sumiiffiit amerlasuut qaammaterpassuarni tikinneqarsinnaassanngillat, taakkuuppullu KNI-p pilersorlugit aamma sullitai. Assorujussuaq toqqissisimanartinngikkipput. Qanoq pisoqassava november decemberikkunni sumiiffiit ilaanni pajugutik tikinngitsuussagaluarpata. Namminersorlutik Oqartussat aamma KNI pilersuisussaatitaanermik isumaqatigiissuteqarput. RAL-illi nassiussisarneri aaqqivinngippata niuertarfinni inuussutissanik pissarsisinnaanissaq killeqalersinnaavoq. Isumaqatigiissut eqqortittussaavarput. Isumaqatigiissut immini misigissuseqanngilaq, kaalersinnaananilu persulersinnaanngilaq. Kisianni inuit pisisartut uagut pilersugassagut pisiniarfiit aqqutigalugit. Taakkua pisariaqartippaat niuertarfinni inuussutissat. RAL-ip qaammaterpassuarni kukkusumik nassiussiuarnera KNI-p naammaginarsinnaajunnaaraluarlugu, taamaattoq RAL-ip ajornartorsiutiminik aaqqiinissaa suli neriuuteqarfigineqarpoq. Imaatigut pilersuineq eqqarsaatigalugu Royal Arctic Line piginnaasaqarnerujussuuvoq, taakkuupput nunarput sinnerlugu ilisimasaqartut, taamaattumik upperaara, upperusullugulu ajornartorsiutiminnik qaangiinissaat piviusunngussasoq. Kuannersuarni GM-ip aatsitassarsiornissaa qanilliallappoq. Imaatigut angallanneq assartugassanillu assartuinerit isumannaatsuunissaa pillugu GM-ip nassuiaataa imarsiornermi aqutsisoqarfiup nunarput sinnerlugu akueraa. Kuannersuarni aatsitassarsiornissap avatangiisinut sunniutissai pillugit tusarniaanerit misissuinissallu pingaaruteqartut pingasut akornanni siulleq taamaasilluni akuersissutigineqarpoq. Misissuinerit tulliit marluk amigaataaginnalerput. Tassaallutik VVM-imik VSB-millu taasagaat, tassa Kuannersuarni aatsitassarsiornissap avatangiisinut tamaanilu innuttaasunut sunniutissai pillugit misissuinerit. Sapaatip akunnerata naanerani piffissap ilaani internettip SMS-illu attaveqannginnerat arlallit malugisimassagunarsivaat. Danmarkimi attaveqaatip qitiusup ajoquteqarnera nunatsinni nalunaaquttap akunnerini arlalinni internettimut attaveqarunnaarnermut pissutaasoq Tele-Postip KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Taamatut pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu Tele-Post ulapputeqarpoq. Suliaqartut tassuuna ataatsimoorlutik naliliisussaapput qanoq pisoqarsimanerani, qanorlu isilluta taamatut pisoqaqqinnginnissaa angusinnaassaneripput, aamma soorunalimi taamaattoqaqqinnginnissaa anguniarusupparput. Nakuusap MIO suleqatigalugu Ilulissani meeqqanik ataatsimeersuartitsinerani meeqqat atuarfianniit naammassisut ilinniarfinnut allanut ingerlaqqinnissaat qanoq qulakkeerneqarsinnaanersoq meeqqat siunnersuuteqaqquneqarput. Meeqqat inuusuttuaqqallu 37 kommunerisaminni meeqqat isummersorfianeersut, meeqqat tamarmik ilinniarfissamik pisinnaatitaaffiat qulequtaralugu ulluni tallimani sammisaqartinneqarput. Qulequtarineqartoq aallaavigalugu iligiit sisamanut agguarneqarput. Qatanngutigiit Alsnarikkut nipilersorneq aqqutigalugu qulequtarineqartumut sammisassaqartitsipput. Maren Louise Poulsen Kristensen aviisiliortitsivoq, Katrine Boasseninilu radioliortitsilluni, kiisalu Nina Skydsbjerg Jacobsen, Josef Tarrak peqatigalugu filmiliornermik ilinniartitsillutik. Meeqqat inuusuttuaqqallu ulluni sisamani sammisassaqartinneqarnerminni meeqqat atuarfiannit ilinniarfinnut ikaarsaarnermut piareersimasannginnertik ilaatigut oqariartuutigaat. Annika Lynge meeqqat atuarfianni ukioq kingulleq atuarpoq. Nakuusap ataatsimeersuartitsinerani qulequtarineqartoq pillugu radio aqqutigalugu kaammattuutinik saqqummiussipput. 70,8 procentit annikillisinniarlutigit iluaqutaasinnaasunik ujartuipput. Radiolerinermik sammisaqartut aaqqiissutissanik ujartuinerminni uku meeraqatiminnut kaammattuutigaat. Qallunaatut oqalussinnaaneq taava ilinniarnermut piareersimanerunissaq. Meeqqammi inuusuttuaqqallu misilittagaat ukuummata. Amerlasuut qallunaatut oqalunniarnermut ajornakusoortitsigamik taava ilaa GU-mi sakkortunaarsisarlutik piareersimanatik. Nakuusap ataatsimeersuartitsinerani radiolerinermik suleqatigisaa Ilinniarnertuunngorniarfimmi ukioq manna aallartittup qallunaatut piginnaaneqarnerulernissaq kiisalu ilinniaqqiffiusartunut piareersarluarsimasarnissaq pingaaruteqartippaa. Tassa pingaartorujussuuvoq. Makku meeqqat qallunaatut pikkorippallaanngitsut ajornartorsiuteqakkajuttarput. Soorlu ingerlariaqqinniaraanni Majoria aqqutissaajuaannarpoq, kisianni Majoria aqqutiginngikkaluarlugu atuarfimmi malinnaasarnissaq qallunaatut tuluttut taakkua pikkoriffigisariaqarput ingerlaqqinniaraanni. Nakuusami peqataasut sammisarisat pillugit tallimanngormat saqqummiuppaat. Aajuku aviisimik sammisaqartut saqqummiussisut. Naaja Jeremiassen Jacobsen ataatsimeersuarnermi sarsuatitalianik saqqummiusseqataavoq. Anguniakkat pingaarnertut taakkartukkatit tassaapput angajoqqaat inersimasullu paasitikkusullugit, 70,8 procenti meeqqat atuarfianni ingerlaqqinneq ajortut qanoq peqquteqartartut, ima assigiinngitsunik, ima angajoqqaavi imerajuttut, immaqalu atuarfimmut tulluutinngitsut. Taava paasitikkusuppagu allannguisoqartariaqartoq tamanna pillugu. Nakuusa tassaavoq Naalakkersuisut UNICEF Danmarkillu ukiuni tallimani suleqatigiissutaat januaarip aallaqqaataani 2011-mi tamakkiisumik ingerlanneqalersoq. Ukioq manna sammisassatut qulequtarisami aaqqitassatut qaqinneqartut aaqqiivigineqarnissaat peqataasunit neriuutigineqarpoq. Tassa meeqqat ilinniaqqissagunik pikkorittariaqarput qallunaatut, taanna neriuuteqartorujussuuvugut. Neriuutigivara amerlasuut inersimasut paasissagaat, immaqa aamma siunnersuutigut tusarlugit, taavalu immaqa aamma 70,8 procent kisitsisit annikillilaarsinnaassasoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu kaammattuutaat sumut angunneqassanersut sumullu atorneqassanersut Nakuusami suliamik aqutsisumut apeqqutigatsigu ima akivoq. Tassa ilinniartitaanermut massakkut killiffipput inuiaqatigiinni meeqqat atuarfianinngaanniit naammassisartut oqallinnermut peqataatissavagut taakkua naammassisagut. Qanoq kinguneqarnissaat naatsorsuutigivisi? Naatsorsuuteqanngilagut imatut annertunerusumik, kisianni meeqqat isaanninngaanniit isummersuutit taakkua neriuppugut inuiaqatigiinninngaanniit tiguneqarluassasut, taavalu assigiinngitsutigut soorlu nittartakkakkut, raatiukkut, TV-kkut ilaatigut immaqa, taavalu aviisitigut naqinneqassapput tamakkua. Taava neriuutigalugu aamma oqallitsitsinermut inuiaqatigiit sunniuteqarumaartut. Nunatsinni taekwondomik sapaatip akunnerata naanerani pissartanngorniuttoqaqqammerpoq. Taekwondomik pissartanngorniunnerit sisamanngornermiit arfininngornermut peqatigiiffinniit illoqarfinni annerusuni qulingiluaniit peqataaffigineqarpoq. Timersortartut 120 missaanniittut unammersuaqataapput. Taekwondomik pissartanngorniunnernut aaqqissuisup Aasianni taekwondortartut siulittaasuat Ole Kuitsip pissartanngorniunnerit arfininngormat naammassimmata ima naliliivoq. Ataatsimut isingalugu iluatsilluarpoq, taamatut oqaatigisinnaavara. Aamma oqarfigineqallattaavunga tassuunakkut unammersuarneq ajunngitsumik ingerlasoq. Aasianni taekwondomik pissartanngorniunnermi takutitsilluartut ilagaat Naja Fly. Taassuma unamminermi kusanartumik takutitsinissaq pingaartippaa sungiusarluarsimavorlu. Naja Fly Qaqortumiit Aasiannut unammiartorpoq. Taekwondomik unammersuarnerit ukioq manna aallartinnerat Najamut unammillernarsimavoq. Siulleq unamminalaariarluni kisianni ajornani. Taava aappassaanernera eqqissisimanarneruvoq unammilluni. Naja Fly unammeriaatsini assigiinngitsuni angusarissaaqattaarnermini arlaleriarluni ujaminnatsinneqartarpoq. Qanormita tamanna angusinnaasimavaa? Sungiusaasugissaarnermik, sungiusaasutta aallulluartaramatigut aamma. Ukioq manna arpannerit, nukkassarnerit, tullimmik frikampimik piareersarnerit aallulluarnikooqaagut. Taekwondo timersuutigissallugu qinersimagaanni oqaatigineqartarpoq inooriaatsimi malittarisassaqartuusoq aamma. Assillumi takutippaat timersuut qanoq sakkortusinnaariasaartigisinnaatigisoq. Naallu tamanna ilisimalluarpaa inooriaatsimut innersuussutaat eqqortittarlugu. Unamminermi pingaartutut isigivara kusanartumik takutitsinissaq imaattuunnginnami. Una, soorlu unataalluni takutitsilluni. Takutitsinerinnaagami qanoq iliorsinnaanera. Sakkortoorujussuarmik pisariaqannginnami kusanartumik takutitsiniartussaavugut. Kusanartumillumi takutitsilluartoqarnera aaqqissuisunut qanoq tiguneqarpa? Ujoqqaallannartuujuvoq tassa siornali novembarimi pilersaarusiorneq aallartissimavoq taamanikkulli. Kisianni aamma una massakkut soorlu sivikitsuararsuartut misinnarpoq. Tassa ullut pingasut ingerlappoq sannit. Tassa soorlu qaangiutereerpummi aasap soorlu sukkasoorujussuarmik. Kitaani Narsamiit Ilulissanut illoqarfiit annerit tamarmik ukioq manna taekwondorluni pissartanngorniunnermi peqataatitaqarput. Somaliap illoqarfiisa pingaarnersaani Mogadishumi sapaatip akunnerata naanerani marloriarluni qaartartumeerisoqarnerani inuit 300 sinnerlugit toqutaasut Somaliami peqqinnissaqarfiup Mogadishumi aqutsisua taama nalunaaruteqarpoq. Toqutaasut ikinnerpaamik 300-uusut uppernarsarparput. Amerlinissaalli aarleqqutigaarput. Inuimmi maqaasineqartutut nalunaarutigineqartut amerlapput. Aqutsisoq oqarpoq. Imminut pilliutigitigaluni qaartartumeerisup lastbiilit akunnittarfiit ilaata saavanut unitsippai qaartillugillu. Politiit Mogadishumiittut taama nalunaaruteqarput. Inuit allat hunnorujulikkaat aqqunartiterput. Islamissiortut ingasaasiniat Somaliami 2007-mi pikititsilermatali aatsaat taama sakkortutigisumik saassussisoqarpoq. Cataloniami naalakkersuisut namminersulerniarnerlutik namminersulinnginniarnerlutilluunniit erseqqissumik suli nalunaarutiginngilaat. Madridimi naalakkersuisut Cataloniamiut namminersortut qanoq piniarnersut Spaniami nunap immikkoortuata aqutsinermut præsidentia Carles Puigdemont kingusinnerpaamik ullumi erseqqissumik akissuteqarfigisussaagaluarpaa. Taamaaliorsimanngitsorli Spaniap præsidentiata tullersortaa Soraya Santamaría oqaatigaa. Nunallu immikkoortuata atajunnaarnissaanut paatsuugassaanngitsumik akissutisinissaq naatsorsuutigaa. Sisamanngorpaatinnagu akissuteqartoqanngippat Madridimi naalakkersuisut paragraf 155-imik, tassa Cataloniap namminersorneranik atorunnaarsitsinermik, aallartitsissapput. Ulussaarsuaq Ophelia Europap kujasissuaniit Irlandimukarnerani inuk ataaseq ajunaarpoq. Irlandip kujataata kangisissortaani Waterfordimi orpiup biili uppiffigimmagu arnaq ajunaartoq illoqarfimmi atorfilik radioqarfimmut RTE-mut oqarpoq. Ophelia Spaniap sineriaa saneqqullugu Irlandimukaarsimavoq. Spaniami Portugalimilu minnerpaamik 31 ajunaarput. Portugalimi ulussaarsuup anoraata sakkortuneranik sakkortunerulersinneqartumik orpippassuit ikuallapput. Nuuk Nordisk Kulturfestival 2017 aallartinnaqaaq. Nunani avannarlerni eqqumiitsuliortut ataatsimoorfissaqartikkumallugit aaqqissuussami 200-nit ikinnerunngitsut peqataapput. Ilaatigut tusarnaartitsinerit, isiginnaartitsinerit, eqqumiitsuliani saqqummersitsinerit, isiginnaagassianillu takutitsinerit ulluni arfinilinni Nuummi takuniarneqarsinnaapput. Peqataasullu ilaat appinnissaminut piareersaleruttortoq alakkarparput. Erinarsortartoq nipilersortartorlu tusaamaneqarluartoq Rasmus Lyberth Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut peqataaniarluni Danmarkimit nunatsinniippoq. Unnugulu qulingiluap qaangilaarnerani appinnissaminut piareersaleruttorpoq. Rasmus Lyberth erinarsuinnarani aamma qalipaasalersimasoq nunani avannarlerni eqqumiitsuliortut Nuummi ataatsimoorneranni peqataasussatut qaaqquneqarsimanini nuannaarutigaa pissangatigalugulu. Qaaqqutissimagaat maanga. Tassa iluatsiinnarlugu maangartua. Iluamik naluara una nordisk suniarnersuaq, ili aatsaat festival qaaqqusaamik Kalaallit Nunaanni, tassa pissangavunga soorunami. Qilanaaqaaq takunissaa aamma sapaatip-akunnera tamaat maaniinniarama, aqagu angerlartussaagaluarlunga maaniikkusukkama, Nuuk Nordisk Festival oktobarip 16-ianiit 21-ata tungaanut ingerlanneqassaaq. Tamakkuupput unnumut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.